Eu também. Não, eu tô quieto. Na tua parada, você me deu uma. É pra acabar com a pressa. Aí devagar. Rapaz, deixa eu sair aqui, por favor. Mas só pra chamar a parte branca só. Para depois eu uso o sapato. Mas só um negócio. Ah, é. Deixa aí. Deixa eu ver como é que tá. Como é que tá o guarda-roupa? Ingeta, manga ina kwa e? Ejoli, tuala, tuala, sungo maza. Kwanga, papa? Ai, papa, mpiaka, nikolo papa nanga mpasi. Papa, lumbu yayi, mpasi. Lumbu yayi, papa. Lumbu yayi, papa. Kilumbu na pesa kwa wane noko. Umona kuti na kebaka ufuta kuni ke. Tala mpila wina. Tala mpila wina, wambote mbote. Kuna ka tufutanga. Ke tufuta una kantu. Tala mpila wina. Wambote mbote. Tukolele kwa yingi kwenye sosa kile kitu mwana sosa. Allô, nakwa. Sosa kale kile kitu mwana sosa kwa yingi. Mwana kwa wana sosa sengine yao. Mwana sosa wana sengine yao. Allô, ngina kwa. Cuca, Cuca, Cuca preta. E mama, mama, nzolanga nde? Mama, nzolanga ya. Papa. Nanwa Cuca, vumu kia mvimba sanga. Nuda, mwe ununte unada. Ya bari. E na. Allô? Allô? Ngina kwa, ngina kwa. Mono ngina kwa kiambote. Eh, ngina kwa, allô? Bon. Wawe bo. Nzili mia baka mene. Mia baka mene. Yime nsanga be. Wate, nani sunde bonga ya nge? Eh? Nani sunde bonga? Yo nani? Yo bwe. Yo bwe. Bonde. Yo nani? Yo kanzen. Yo ndio. Kanchonge, mbe wala kuntezi. Eh? Hã? Kalu? Ah, nana. Comparar. Omono nsi kwenda. Ebo. Olusale. Mbo. Alumokelanga. Bika ngiza bakanga ntemo mbote. Abo bakidi omosi baba. Se monanga e diambu okwe. Okwete. Junti wana. Mbo. Oya ongeye vo mwini wa mvimba, oya kwa mini nda. Tá aí, tá sejo, tá sejo, perda no verde. Allô? Oyange vo mwini wa mvimba, oya ba nunye kono. Oh. Je tutondele. Tan, mena kala nzizi mbe? Oh, tumena, tumena, tumena. Mosa enda pode ser, rede, kai kidi rede, ya. Rede, eh? Ni ya kidi kwa. La sakani wa, la sa wa bagenzi. Ebela. Allô? Ebela. La sa wa bagenzi. Mokena kwa nitele mpila e. Allô? Allô, e mama. Allô, ngina kwa ya mama. Nwenda kumbazi po wakoleta vana makambuto. Ok. Também, ana que eu quis cobrar, que eles colocar aí. Não. Aí dentro. Yeah. É desse estilo. Vamos ver, está agora. Já, mas vem. Yeah. Yeah. Tem lá uma das situações que não tem coisa, mas aquelas pessoas são muito comuns. Essa aí é azul, é igual a minha amizade. Tudo a minha amizade. É a minha azul. Essa é azul, a minha amizade. Tá? Vai falar nada. Esse pé tá assim, vai, tá assim branco, mas eu jurei que tá ali. Porra. Tá vendo? Esse tá mais simples, tá vendo? É simples, é bonito. É Nike, moço. Eu não sei, vou vir porque fulano foi mulher. Mas tem despeito. Tá vendo, não? Mas vou sair. Não vai ganhar peso no preço. Com licença. Com licença. Maria, Maria, Maria.